«Ман сатара муъминан сатараху Аллаху фид-дунья валь-ахира», дейди. Ким, дейди, бир муъмин къарнашын, дейди, айыбын джашырса, дейди, Аллах субханаху уа тагъала аны айыбын джашырыр, дейди, дунияда да, ахыратда да, дейди. Айыбы болмагъан бармыды? Джокъду айыбы болмагъан. Адам улусу ол терс, ошибаться этиучюдю. Айыбы болмагъаныбыз джокъду, ахийлерим, къарнашларым. Аллах субханаху уа тагъала, сен бир къарнашынгы кёрюб, эшитиб, билиб, айыбын джашырсанг, Аллах сени эки дунияда да джашырлыкъды айыбынгы. Аллах субханаху уа тагъала бу дунияда джашырса айыбынгы, ол сени сыйынгы сакълайды бу дунияда. Ол бир дунияда джашыргъан эсе айыбынгы, ол бир дунияда айыб не затды? Ол гюнахды. Ол сени бир гюнахынгды, этгенсе, ол сеннге джазылгъанды, къалгъанды биргенге, бу дунияда кечириб къалмагъанды. Аллах сеннге аны джашырлыкъды, дейди. Аллах субханаху уа тагъала къулуну бир айыбын джашырса, ол аны ачарыкъ тюлдю андан сора. Ол аны къозгъарыкъ тюлдю андан сора. Ол аны ючюннге сорлукъ тюлдю. Ол аны ючюннге инджитирик тюлдю. Къалай уллу ашхылыкъды бу, ахийлерим. Алай а, бюгюнлюкде адамгъа аягъы тайгъанлайына хап-хазырбыз. Кёргенни да айтыргъа, эшитгенни да айтыргъа, аны бла къалмайын, адамны суратха алыб, аты бла, тукъуму бла интернетге атыб, адамны бедиш этебиз. Бедиш этебиз, субханаллах, айыбын джашыргъан къой, бедиш. Юсюнде бир кирими барды? Джыгъылгъанмы этгенди? Халат затмы айтханды? Эрлай адамны сагал-сагал этиб башлайбыз. Джазыкъсынмайбыз, джумушакълыкъ этмейбиз. Файгъамбарыбыз не айтханды? Джердегилеге джумушакълыкъ этигиз, кёкдеги сизге джумушакълыкъ этерикди, дегенди. Къайдады бизни джумушакълыгъыбыз, ахийлерим? Бир-бирлерин талагъан итлеченек болгъанбыз биз, субханаллах. Аллахдан джумушакълыкъ керек тюлмюдю бизге? Огъесе биз аллай ашхылабызмы, къыямат кюн Аллахны бизге айыбларыбызны джашыргъанында кереклибиз джокъмуду бизни? Не ол тюлдю, не ол тюлдю, уаллахи, къарнашларым. Айыбыбыз да барды. Эссизлигибизди. Гъафладабыз биз ансынга. Аллахны аллына барсакъ да, кечилирге керекли да, джашырылыргъа керекли да кёб затыбыз барды, ахийлерим.